That's right. Yeah. Program is from the Baptist School. That's right. Beautiful performance. Oh, yeah. Oh, wow. Appreciate, appreciate. That's right. That's right. That's right. That's right. That's right. Yeah. That's right. Thank you. That's right. Yes, they have the energy, the charisma, they have everything. That's right. Nti Yɛsrɛ wo na wɔfa nkyɛn kakra. Yɛsrɛ wo na yɛanya problems kakra fa yɛn afidie no nti, yɛsrɛ wo na ɛne yɛ a adwuma yɛ yɛ yie. Dɛm aber yi, mepɛ dɛ mpanyinfo no baa na wɔreba. Mepɛ dɛ mpanyinfo no baa na wɔreba. Wɔmma yɛmfa nsamubɔ na dede yɛnkyia yɛn Nana a ofi Edwakpole, Nana Ewugo the Second. Ɔno wɔ ha ɛna yɛn chairman for Local Council. Chairman for Local Council. Reverend Alex. Reverend Alex Baah. Sorry, mepa wo kyɛw, ma yɛbɛtumi apini akyi kakra na me ɛnyɛ problem. Nti sɛ yɛfi Christian, yɛwɔ, yɛka double, ɛkɔ sɛ wɔte a. Okay. Nti sɛ yɛfi Christian Council a, we move on to our Islamic brothers. Yɛwɔ representative from Chief Imam. A representative from Chief Imam, all the way from Kamgbunli. Welcome. Thank you. Nti the second performance, before yɛbɛgye yɛn second performance, yɛbɛgye yɛn welcome address from our very own daddy. He happens to be the district director for Ellembelle District Health Services. The district director for Health Services, Ellembelle. Ladies and gentlemen, momma yɛmfa nsamubɔ yɛmfa nhyia ne representative. Ɔrepresent Dr. Amoako, district director for Ellembelle. Agoo. Agoo. Amee. Mepɛ sɛ mehyia a, mɛte dɛ yɛn papa ade wɔ ɛyi dzi kɔmɔ. Agoo. Amee. Agoo. Amee. Chairman na ne supporting chairs, Nana na ne mpanyinfo nyinara a wɔahyia wɔ ha, ɔyɛ wɔn a yɛto nsa frɛ wɔn, National Health Insurance, Regional Health Directorate, District Health Directorate, teachers, maamenom, maamefo, papafo, Chief Imam, ɛna mbofraba nyinaa a wɔahyia mu ha nyinaa. Me dzin dze Emmanuel Lartey. Migyina ma ɔyɛ yɛn district director, Dr. Amoako. Yɛdze nkyia kɛse dze fi ɔyɛ Western Regional Health Directorate, ɔyɛ yɛn Regional Director, Dr. Yaw Ofori Yeboah, na yɛn Deputy Director Public Health, Dr. Gifty Amugi, hɔ na yɛdze rebrɛ hom nyinara. Yɛn nyinara yɛgye dzi dɛ ndɛ yɛ da a ɔyɛ da soronko. Ebɛnadze ntsi na yɛse ɔyɛ da soronko? Ɔyɛ da a yɛrohwɛ na yeeyi esi hɔ na yɛa-celebrate biribi a wɔfrɛ no World Tuberculosis Day. Ɔyɛ nsamanwa. Ɔbɛyɛ ndɛ beberee dɛ nkyɛ yebotum aka nsɛm na yɛn nyina yɛatse ase, na mbom ɔdze bɛkyɛr. Yɛpɛ dɛ yɛyɛ adze bi a ɔkyerɛ dɛ yɛpɛ dɛ yetu ɔyɛ nsamanwa a yɛn nyina yɛfrɛ no TB, yetu ase. Ntsi afe biara no yehyia na yɛato ho, yedzi ho nkɔmbɔ, na yɛahwɛ kwan a yɛbɛfa do a hɛn nyinara yebotum aka abɔ mu na yeetu anamɔn na yeetum etu ɔyɛ nsamanwa ase. Ebɛnadze ntsi na yɛse ɔyɛ yeetu nsamanwa ase? Nsamanwa yɛ yarba bi a sɛ ɔka wo a, otum dzi wo dzɛm na otum so ɔsɛɛ. Ne korakora nye dɛ otum koraa ɔgye wo nkwa a ɔyɛ dɛn, efi wo nsamu. Ntsi no, sɛ yɛmmpɛ dɛ yɛbɛhwer ɔyɛ hɛn ara hɛn daakye, hɛn mbabun, hɛn maamenom, hɛn papafo, hɛn adze nyinara a, na ɔyɛ hɛn nyina yɛka bɔ mu na yetu anamɔn a yɛdze botu nsamanwa ase. Bi tse dɛ obi wɔ hɔ a, etum nye nyimpa kor tum bɔ waw kyɛr do, ɔbɔ waw a, mogya koraa yɛ dɛn, ofi mu ba, ɔgye ahom a, onnsi do. Odu anafua na ɛda a, wotse fifir bebree, ɛnntse ase. Fɔn ara na ɔretse. Yɛse siantsir, dɛm siantsir yi ntsi na ndɛ yɛhyia mu wɔ ha dɛ yɛbɛfa, yɛbɛtu anamɔn na yɛatu ase. Na obi bɛbisa dɛ nsamanwa yɛtu ase a ɔyɛ yie a? Nyew, yɛtum tu ase na ɔyɛ yie. Sɛ ɛhyɛ ase ntɛm a, yɛtum tu ase. Nti ndɛ sɛ yɛhyia mu wɔ ha a, yɛbɛsua adze. Yɛba abɛyɛ oyikyerɛ kakra, na yɛatseatsea adwen, na yɛafa kwan a yɛbotum afa do, na ɔyɛ TB yarba, ɔyɛ nsamanwa yarba no, yeetu ase efi hɛn mantɔw mu, na ɔman no nyinara mu. Ntsi dɛm no, migyina hɛn mpanyimfo nyinara n'ananmu, na masan so aba Oyeapo community no mu, ɔwɔ mu dɛ bi a ɔwɔ hɔ adze yi. Na yɛgyina ɔyɛ Director General na Regional Director ne ananmu. Ɛwɔ apɔmuden deɛ no, yɛma hom nyinaa akɔaba ɛna ayekoo sɛ wɔaba na wɔbɔ ayɛ bi na akɔ do. Yɛda hom ase. Ne Western ma, yɛ ne Western. Yɛ ne ase dɔn. Ɛka me ekuna, Western. Yɛbɛyɛ ayɛ sɛ kɛmɛ tie bi dɛ. Sukuu ma hɔ. Adenle mɔ. Ɛti sɛ ebonka naa ebi bi ɔne training diabetes awareness comprehensive care TB kɛ ɔbɛbɛ yi na wɔn mu kɛ ɛnyɛ bia adenle asɔsɔ health kɛ ɛpa ebi mo kɛ ɛyɛ ɛnkɔ ne kɛ ɛyɛ eti yɛbɛ mu. Ɛsɛ abɛ ɔbɛ ɛsɛ abɛ nka ɔbɛ bara. Ɔbɛ ɛsɛ abɛ. Testing, 1, 2. Testing, 1, 2. Testing, 1, 2. Testing, 1, 2. Testing. 2, 2, 2. Nene ko bie ewule ne, ɔnle asopiti ne ewule. Ɔle sunsum nu ewule. Ɛti me bie a Nana twa ban. Ɔyɛ yi. Nana twa ban. Ɔyɛ tɔ ne ɔyɛ ni ɔyɛ. Ɔyɛ tɛ. Ɔyɛ na ɔdi nzo. Ɛse ɔbayɛ ye. Ɔse yɛ ne nsamba. Mehu, mele supa, supa na sa ma no tɔa ne ɛda, me kyɛ kyideɛ, na ti ne ɛda kɔ fie ɛdeɛ kɔ, na me ɛka deɛ ɔhyia me ba. Ɔkyɛ ne ɛkɔ kakorɔ. Ano kɔ, mea. Amen. Woman, woman. Baba na sino ko makabara. Ayo makabara. This one. Tawa au kuma ngoko mamo. Apa tawa kuja. Nga ko banya, apa tawa kuja. Yusu pa. Nana kaba na. Yoo. Yoo. Na ka ba de Nana se ni ayi. A ule ke de ko Nana ka ba ni. Na ka ba ni. Yoo. Yɛ kɛ yɛ la, yɛ Kofi ɔ gɔnwo kpondɛ. Yɛse Kofi ewule ɛda, ɔnle asopiti ewule, ɛti ɔle sunsum ewule, ɛti ɔbayɛ la, Nana yabayɛ kɛ. Oo. Ewule ka ne wɔ ɛkpondɛ bie a, Nana kabaha kɛ. Ɛti, mba bie a, Nana kabaha kɛ. Nana, ɛse ewule ne papa de kyerɛ, na mba mi di ka wa. Ɛbahyia abɔnkye bie nwiɔ. Yɛɛ yɛ awule ne mɔɔ wɔ nu la. Yɛ koko. Yɛ tomatoes ne mɔ. Na yɛ abia yɛ. Yɛ wɔ yɛ fi. Na yɛ fi. Yɛ yɛ ko. Abɔnkye bie nwiɔ. Yɛ ko mɔ bie nwiɔ nee ko. Yɛ akɔlɛ nsa yɛ ke. Yɛ ala ma yɛ nu yɛ abia yɛ, yɛ wɔ yɛ. So I have a question. Ɛbaha ayɛ yɛ agbaka hɔ na ɛdi ahɔ ɛnyɛ bɛ sabɛ yɛ ba. Nana se, bɛ yɛ se maa we. Ɛbɛkɔ ne manu ahu. Yɛda wɔ ase. Akɔ akɔkɔ no fa, yɛda wɔ ase. Nana, dɔketa ya kɛ fɛlɛ koto fɛlɛ kɔ tuntun bie. Nana ka bɛ bɛli aleɛ. Mama ya. Ya. Kofi ɔlɛsu, koko bi za ya ko. Kofi akɔ fofolɛ. Nawa mbona mabuya. Ewɔ akpolokpolo ɛkela, ɔse kɔ funli, ɔle sunsum nu ni, yɛbɔ kɛdede ne kɔ anye bue, ɛbakɔ lɔ ɛfa yɛ funli. Amba, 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 amba. Me haha totu yɛ. Me haha totu yɛ. Ɔha ye bie. Ihu. Yɛbahɔ ɔ fi yɛ wa si. Dada, tagi maa yɛ bɔ. Ɔnlea bue. Yɛlea wɔ Nana bie ɛkɛ, ɔsi daka na akyia ban. Yɛlea wɔ bie ɔnlea bue. Yɛlea. Mekpa kyɛlɛ pila, eso. Ɛbada wɔ nwodeɛ. Bie tia na bɛwɔ hospital, na bɛ nee kɔ Nana. Tete ne, yɛnze hospital, yɛze Nana. Ɛbo kɛ yɛba yɛahɔ ɛkɛ ne. Yoo. Egya ta bɛ bi kyɛ. Mekpa kyɛlɛ fo ni. Mekpa kyɛlɛ fo ni. Dawura na ɔba kɛzɛ yɛ. Ɛbɛ ne ɔmɔ gya wɔ. Mɔkɛ da ɛwɔ tene a. Na kaka ɔdɔ ma dikala. Kɛ ɛdɔ diɔ. Na ɛbɔ dawura ni a. Maa ɔyɛ. Mekpa kyɛlɛ mba sɛ, na maa yɛ aba bu cash ne maa me, na wɔahɔ nɛɛse ɛkɛ. Na yɛ wɔ yɛ wa wɔ. Mekpa kyɛlɛ, yoo. Maame dɔketa Anel. Akɔdwe mo. Mekpa kyɛlɛ, yɛhɔ nɛɛse yɛ yɛ lɔ. Me buluku ne anu na mewɔ kɛkɛ. Dɔketa ne se menyɛ la ne awɔ tɔ. Yɛ wɔ yɛ kyɛ yɛ ne wɔ yɛ mɛ nyinaa. Yoo. Papa, papa, papa. Ni abɔ dame yɛayɛ. Na bɛ biala ɔwɔ make sure kɛ ni abɔ yɛayɛ. Bɛnlɛ nsa mɔɔ bale, bɛnlɛ mɔɔ mene yɛ a tɔ zo nsa. Na mɔɔ tɔ zo nsa yɛ bale yɛabɔ dame ni yɛayɛ ɔde yɛade didi. Ɛti bɛnlɛ nsa mɔɔ bale. Mɔɔ sa mɔɔ bale, bɛnlɛ mɔɔ mene yɛabɔ dame yɛayɛ. Yoo. Mɔɔ kɔyɛ deɛ bɔkɔɔ. Ebia nyambɔ ɛnima, anaa 12 ne soro ekyi. Yɛsa result ne a, yɛbabɔ na ɛ nyunlu wɔ, na ɛ nee ɛ ra ne ba. Yoo, mede. Adwene la bɛnwu. Kpa wɔ kyɛlɛ ɛmɔ, anoma ɛvale ɛ ra ne ɛrale. Ɛzele kɛ ɛnɛ ɛbabɔ na ɔba ɛ ra ne ba, na ɛbalie ye result. Ɛhye ati a meba ye. Yoo, mede. Kpa wɔ kyɛlɛ ɛmɔ, ɛ ra ne result ne, yɛnwu ye kɛ yenyia ewule bie mɔɔ bɛfɛlɛ ye TB. TB. Kpa wɔ kyɛlɛ, yemɔ bɛfɛlɛ ye tuberculosis. Hey! Yɛwɔ kɛ tuberculosis. Ɛmɔ tɛnla mbɛ ewule ye. Yoo, mede. Kpa wɔ kyɛlɛ, TB le ewule bie mɔɔ ɛwɔ bɔda wɔ a, mogya wɔ nu a, ɔkile kɛ anrɛba yenyia TB. Na zɛhae ewule ɔsa menli. Saa ɛlɛmɔ lɛ bɔda na ɛdɛmɔ ɛnyɛ bie la, ɛti awie kɔ nu a, ɛkola ɛnyia zɛhae ewule ne bie. Na kɛkala, arane ɛbɛ nyia ayile mɔɔ ɔle free, ɔndua hwee. Na ɛbalie, mebamaa ɛ ra ne, na ɛhye siane nsia, siane ko biala, ɛ nee ye ba asopiti ɛke dɛ. Na yɛanlea kɛzi ewule ne ɛlɛyɛ. Yoo. Kpa wɔ kyɛlɛ, mebazɛ na ayile ne yɛgyinla nu zɛ na meaye ayile ne bɔbɔ maa ɔdɔ ne. Kpa wɔ kyɛlɛ, menea ayile ne la, ayile ne ɔba nwo nsa, ko biala ɔba nwo nsa, dedee nsa noko. Yoo. Kpa wɔ kyɛlɛ, mebamaa ye ayile ne nsa ɔdɛ, na yeanlo na meanlea ɔ nwo kɛ amgba, ayile ne mefa memaa ye a ɔbano. Kɛkala dika ɛtɛ ne ba ne maa ayile ne. Ɛgya mo a ɛna yɛbara sua ɛkɛ na yɛanlea mɔɔ bɛwɔ ɛkɛ la, saa bɛdabɛ bɛnyia zɛhae ewule bie. Kɛmɔ mehanle, ewule ne ɔsa menli. Saa ɛlɛbɔ da mo la ankɔ ɛlɛbɔ la ɔbɔ da mo la, bɛda mo mɔ ba zo. Ade ne ba wɔ nu a, bɛkola bɛnyia zɛhae ewule bie. Yoo, yɛda wɔ ase. Amen. Kpa wɔ kyɛlɛ, media ne mɔɔ maa o. Ɛyɛ, Maame Dɔketa, mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛ kpɔkɛ nu ɛ? Ɛdawɔ noko, meda wɔ ase. Mekpa wɔ kyɛlɛ, ebia wɔ ɛkɛ, bɛdɛnla aze. Kpa wɔ kyɛlɛ, yɛda wɔ ase. Kpa wɔ kyɛlɛ, ɛ ra kakula kɛzi ɔde? Kpa wɔ kyɛlɛ, kakula ɔwɔ dɛ. Kpa wɔ kyɛlɛ, kɛmɔ anoma yɛhanle kɛ ɛnɛ yɛbara, na yɛanlea bɛdabɛ mɔɔ bɛwɔ ɛke kɛ saa bɛdabɛ bɛnyia zɛhae ewule ne bie. Yoo. Yɛbamaa bɛ awɔto na bɛaye bɛ awɔto na yɛaye anwo, saa ɛyɛ noko bɛnyia zɛhae ewule bie. Kpa wɔ kyɛlɛ, yɛda bɛ ase. Yɛbaza adenle ne anwo. Na saa yɛkɔ na yɛwie a, yɛgya kɔ a ɛma, yɛbava result mɔɔ yɛara yɛawie adenle ne. Yoo, mekpa wɔ kyɛlɛ, adenle ne anwo. Awolodenle, yemɔ kɛ Kofi ɛdi malalɛ ne, yenyia zɛhae ewule bie. Ati ɔ gɔnwo mɔ a kɛ bɛba ɛhɔ kɔ ne ɛkɛ ne. Ati ɔwɔ kɛ yɛmaa bie. Nsɔlɛ Kwame nyama ɛba ɔkɔ tɛtɛlɛ tie na kuma nyɔ ama Kwame ɛyɛ bɛ mɛlɛ abia na. Kyɛ ɔno ɛyɛ ɛkyinki ame ɛkɛ, ɛti ɔwɔ kɛ yɛyɛ ɛhye amaa zɛhae ewule ne abo bie. Na yɛgya bɛ ɛma, yɛbava ayile ne yɛamaa bɛ na bɛanlo. Amen, Maame Dɔketa. Kpa wɔ kyɛlɛ, mekpa wɔ kyɛlɛ, ebia wɔ ɛkɛ. Kpa wɔ kyɛlɛ, yɛ result ne ɛyɛ, yɛnwu kɛ ɛyɛ, lalɛ ne, ɔ nee ɔ gɔnwo mɔ ɔhanle kɛ bɛba ɛhɔ nzi ɛkɛ ne la, bɛnyia zɛhae ewule ne bie. Ɛti mebaza na meava ayile ne amaa bɛ na bɛanlo. Kpa wɔ kyɛlɛ, Kpa wɔ kyɛlɛ, na tɛ, nsusu ne, ewule ɛhye ne, ewule bie mɔɔ ɛnapa. Ɔti saa bɛnwu kɛ awie ɛlɛbɔ dawɔnwo na mogya wɔ nu a, yɛsɛlɛ kɛ bɛbara bɛara asopiti ne a.